Ăn hên dŏng nau bu nau kơ lah nă. Prao ăn ma hên. Thì khân hên ăn dăp dơm đăk lĕ, săn sông đăk ƀăn lah ma hên. Hên ra nă hên saơ. Wih brah he huĭ nă, mâu saơ. Ba ba hăn băl, ba ba hăn sĭt Việt Nam, Việt Heaven, tơ ri nông. Thì ông con cũng hăn ta tiap một ri. Thì lah lĕ tưng cái chuai. Đen hăn tôm tiap một ri băt. Kơ mĭn lah na chi năp aơ ŏk he, i kih na, lah ueh trôk na, kơ mĭn lah ta chê lôn nau he ta ƀŭn yơh. Yơh lah he ơm nih thôi. Lah he păng mâu geh dŭt năp, ber năp nă păng huĭ ngăn si. Dăn he kơl ăn mông, gay ma geh măt jêng bah păng Kôranh Brah ndrel, gay ma măt ndrel. Lah ueh Kôranh Brah, ôi aơ gâp mâu geh đŏng nau êng gay ma he tâm pă kah ndrel nau Brah Ndu ngơi. Ndrom samƀŭt Rôm, kô̆ 10, trong 14 tât 18, nau nti jêh ri kah. Gay ma lĕ rngôch he saơ ndrel, năng ai khân hên saơ gâp dơm ta kalơ nây. Jêh ri jêh nau ƀŭn nôi, he mra thu mrô, mân iăn mra ndrăp nau goh, mrô 21. Nau mra aơ. Jêh nây jêh he săp ndơ nhhơr. Nau nhhơr nă lĕ jêng dŏng ma kan sŏng mbơh. Gâp mbơh lor ri gâp nă gâp ndrăp. Aƀaơ he uănh ta kalơ nây. Ndrom samƀŭt Nau Brah Ngơi, ndrom samƀŭt Rôm, kô̆ 10, trong 14 tât 18 năk kơt. Ƀiălah khân păng ê hŏ chroh ma Kôranh Brah, mơm khân păng blao mbơh sơm? Jêh ri khân păng ê hŏ tăng ma amoh Kôranh Brah, mơm khân păng tĭng chroh? Tơlah mâu geh bunuyh hăn mbơh nau mhe mhan ueh, mơm tĭng khân păng tăng? Jêh ri tơlah mâu geh bunuyh njuăl hăn, jêh ri mơm tĭng blao mbơh? Geh nau nchih pô aơ: tơ mơm păng jâng phung hăn mbơh nau mhe mhan ueh jêng dŭt ueh ngăn ngên. Hăt trong nâm jơk đŏng. Trong 16, 18. Ƀiălah mâu di lĕ rngôch bunuyh dơi iăt nau mhe mhan ueh ôh. Ƀiălah Êsai lah pô aơ. Hơi Kôranh Brah, mbu mra chroh ma nau hên mbơh jêh? Pô ri, nau chroh luh bơh nau bu iăt. Jêh ri ma mbu nơm iăt tơlah nau Brah Ndu, nau Brah Krist dơi mbơh nkoch. Lah gâp ôp: Di lĕ khân păng ê hŏ tăng? Mâu di ôh, bơh phung hăn mbơh hŏ tăng lam bri neh jêh. Jêh ri nau phung mbơh nkoch hŏ tât lam neh ntu. Trong nâm jơk đŏng he răk trong kon. Tâm pe ntil nau ngơi, jêh ri he dâk ndrel tâm rnglăp nau răk nây, ăn he răk nteh, ntoh, jêh ri gay ma he tăng ndrel. Gâp răk lor, ndrom samƀŭt Êsai, kô̆ 6, trong 8, he răk nguay bar, jêh ri tal pe ma he răk i kô̆ trong. Nê. Pô aơ gâp tăng bơh Kôranh Brah lah. Mbu nơm gâp mra njuăl hăn? Mbu nơm mra hăn ma he? Gâp plơ̆ lah: Geh gâp ta aơ. Dăn njuăl hŏm gâp. Êsai kô̆ 6 trong 8, bar pe. Nau Bu Nong đŏng. Nau Yuăn đŏng. Ta sẽ sai ai, ai sẽ đi cho chúng ta? Tôi thưa rằng: Có tôi đây, xin hãy sai tôi. Êsai kô̆ 6 trong 8. Tâm rnglăp kô̆ mbơh sơm. Ơ Mbơ̆ Brah Ndu, Yêsu Krist Kon Brah, hên văch mông aơ, hên văch ta năp May. Hên văch ta năp May mông aơ Kôranh Brah, ŭch iăt nau May ngơi. Nau May ngơi jêng ndơ sa kah, ndơ vah nghi ăn ma huêng hên chăt jêng văch ma têh, yor nau May ngơi. Hên sa ăp ntil ma rnglay săk, săk hên ăt rgay, ăt ji, ăt khĭt. Mông aơ Brah Ndu hên văch ta năp Kôranh Brah, bơh jăt nau may ngơi, dôl mông i jăt nau ăp ngăn nau suat. Nau ji bĭt ji gui geh đŏng. Nau hŏt rah tâm săk jăn geh đŏng. Nau jâk tâm nau mĭn geh đŏng. Ăp ntil ngăn mâu dơi ăp ôh, ƀiălah Kôranh Brah saơ ăp nơm hên, ăp nơm hên. Ăn hên văch ta năp Kôranh Brah ôi aơ jăt nau may ngơi ma nuih n'hâm rah kuah. Nuih n'hâm răp jăp. Mƀăr lĕ nau jêh kơ suat, kêng kơ suat nây, tât nau may ngơi mâu dơi tui tâm nuih n'hâm hên ôh. Ôi aơ ăn hên jêng neh rđŭng, gay ma nau may ngơi chăt hon jêng play ma Kôranh Brah nơm. Ma nau rêh jêng nau chroh hên tâm ban lĕ. Nhhơr kônh trong aơ tâm ti Kôranh Brah. Jêh lĕ nơm ma amoh Kon Khlay Yêsu Krist. Amen. Lah văch dăn he gŭ. Dăn trong du gŭ jêng he đŏng, jêh ri he saơ nau Brah Ndu ngơi trong tơm ăn ma he. Sămƀŭt Êsai, kô̆ 6 trong 8. Tâm nôk aơ đŏng he saơ nau kơl bri ma kôranh nơm mbơh lor Êsai dôl mông Kôranh Brah kuăl păng. Ŭch ma dŏng păng tâm kan Kôranh Brah. Lor ma Kôranh Brah dŏng Êsai nây, jêh ri Kôranh Brah ăn păng saơ lor. Jêh ri Kôranh Brah sŏk kơ nhar nga nây. Dơm tâm mbung mbâr păng. Jêh ri su lĕ nau ƀơ̆ ƀơch, que quech, tih mhĭk Êsai ê lor ma Kôranh Brah dŏng mbơh nau mhe mhan ueh ma phung ƀon lan Israel. Yor lah mâm ƀư? Phung ƀon Israel nôk nây khân păng luh bơh n'gor Êjipt rêh tâm bri Kanaan đăp mpăn ngăn. Khân păng mâu hôm kah gĭt chroh ma Kôranh Brah ôh. Khân păng mâm ƀư? Tĭng brah êng tâm ƀon Kanaan nây. Khân păng nhhơt jêh Kôranh Brah, i nơm luh khân păng bơh ma n'gor Êjipt đăp ma bri Kanaan. Khân păng nhhơt jêh, jêh ri khân păng chuêl, i kah gĭt i nây, hôm e i u, i che, i mê̆, i mbơ̆ nơh dơm. Bi i kon, i sau khân păng mâu hôm kah gĭt yơk mbah ma Kôranh Brah. Khân păng yơk mbah đŏng. Ăp ntil brah khân păng yơk tâm trôm bri Kanaan nây. Tơlah khân păng lăp jêh tâm trôm nây. Ăp ntil brah khân păng yơk tâm trôm nây. Ăp ntil brah khân păng jêh ri mbơh sơm vah vơr nte dăn. Mâu hôm kah gĭt ma Brah Ndu i ngluh khân păng tă bơh n'gor Êjipt ôh. Ri năng aơ, oh nô he saơ kô̆ trong aơ. Gâp tăng bâr Kôranh Brah lah. Êsai tăng bâr Kôranh Brah lah: Mbu nơm gâp mra njuăl? Nây jêng Kôranh Brah ôp Êsai. Mbu nơm gâp mra njuăl? Mâm nây Êsai lah, mbu nơm mra hăn ma he? Gâp tơlah, geh gâp ta aơ, dăn njuăl hom gâp. Êsai dun đŏng, mâu lah păng dơn bâr Kôranh Brah? Tĭng ma oh nô saơ tâm nau Brah ngơi lah. Păng dun kơt Yôna đŏng, mâu lah păng dơn bâr Kôranh Brah? Lah ueh ma Kôranh Brah. Êsai dơn bâr Kôranh Brah. Geh gâp ta aơ, dăn njuăl hom gâp. Có tôi đây, hãy sai tôi đi. Sẵn sàng. Bất chấp những điều khó khăn phía trước như thế nào không cần biết, miễn sao tôi chấp nhận Chúa kêu gọi. Lah ueh ma Kôranh Brah, oh nô he, ngih Brah Ndu he ta ri, maak ngăn ngên tâm bơh ntơm ndâk njêng ngih Brah tât nar aơ, geh 18 năm. He mâu knŏng ndâk njêng ma ngih Brah, he knŏng tâm bri Mi aơ, jêh ri he livestream, bu saơ, ô, ueh ngăn ngih Brah nây hiam bi mă. Ya, jêh lah he ƀư du ntil ma kan Kôranh Brah. Geh ăp đŏng ngih Brah ƀaƀă, mâu lĕ sâm ngih Brah bu. Ƀiălah khân păng ăt mpơl nau yơk mbah tâm rƀŭn mbơh sơm ueh lơn rlau ma he đŏng. He khât lah ngih Brah ueh kna. Gah nau jâk tâm he, nau tâm tâm he, hôm e anh ăt he. Mâu lĕ ma yor nau i jâk i rnon phăng ngih Brah aơ, ngih Brah Ndu aơ, mâu hăn tâm nau kan mbơh nau mhe mhan ueh. Không phải vì lý do mà Hội Thánh chúng ta nợ nần với Tổng Liên Hội mà chúng ta không gửi người đi truyền giáo, mà chúng ta vẫn trách nhiệm giống như là Đại Mạng Lệnh Chúa Giêsu trước khi Ngài về trời. Ăn he uănh jru, hãy nhìn sâu về công việc Chúa. Lah bu he lah păng, lah bu yơh lah năm, lah bu ma ndâk njêng ta aơ hên mâu dơi may prăk tu khai tâm Tổng Liên Hội prăm prao răn ngăn, mâu dơi prăk hăn song, ăn song ri đŏng nơm nti nê hăn ning. Tụi mình là ăp nau ngơi kơ ri. Yơh he nơh, tông pơi nau Kôranh Brah ta. Ngih Brah Ndu păng Brah Dak Grăp mâm nau păng nau ích. Bôk nau he nti ôi aơ. Nau maak tâm nau mbơh nau chroh. Niềm vui trong sự truyền giáo. Niềm vui hay là nỗi buồn. Ƀiălah phung i păng mâu saơ nây khân păng rngot yơh jêh. Rngot mâm rngot. Mâu hăn ning ta ri hă, mâu geh nau phải. Thậm chí kêu gọi dân là kuăl đŏng nau tâm kuôp, tâm rnglăp, ba tâm kuôp, tâm kuăl nau mbơh sơm, ba tâm kuăl drăp ndơ, jêh ri geh nơm nti mem maak nơh. Tŭk saơ du huê Kôranh nơm nti bơh tih, ngih Brah he, păng kŭm ta rlê. Păng lah kna: Ơ nơm nti, ta lah mâu hăn bri jun, ăn bơh gĭt me. Gâp mâu geh đŏng drăp ndơ gâp kơl mâu geh tât. Họ sẵn sàng, dù không đi, nhưng mà họ sẵn sàng chia sẻ những gì họ có. Jêh ri lah nê he saơ lah bah Kôranh Brah geh đŏng oh mon amoa cá nhân khân păng. Kơl ma bơh tuêt, bơh phân, i khân păng, i gâp lah oh bơh tuêt, mon bơh tuêt. May lah kơl che đi, may ma oh gâp che găn gơ may. Lah jêh ri jol ê gâp kơt ti nơh. Pa nê hăn. Pui kơt ti lah, pui tuêt lah ăn prăk nê i lah pa nê hăn che. Ưt ma geh jui tâm, he lah păng. Nau tâm kan Kôranh Brah. Ri ngih Brah he nê. Nau maak tâm nau mbơh nau chroh. He saơ ueh ngăn ngih, mâm i nau maak ri. Maak ri he lah păng maak saơ ƀon bu, maak saơ rnăk sa bu, maak jêh ri saơ bri bu. Moh nau maak ta nây, he saơ tâm dâng aơ. He maak tâm dâng aơ jêh saơ khân păng dơi tâm rklaih jêh. Nê jêng nau maak. Nau maak tâm nau mbơh nau chroh jêh saơ khân păng dơi tâm rklaih jêh. Mbơh nau chroh, jêh ri khân păng dơn nau chroh. Nê jêng nau maak. Năng hên hăn ri 20 nar. Geh 30 rih jât chroh ma Kôranh Brah. Trong 20 ngày, được 30 người tin Chúa. Lah ueh ma Brah Ndu. Geh nê lah mâu khay chăn. Tôi không cần đi, tôi là chỉ là dạy cho họ online hoặc là dạy cho họ bằng Zoom rồi dạy cho họ để họ làm truyền giáo cho họ cũng được rồi. Ueh đŏng. Mâu khay chăn nô he jol prăk gâp đŏng. Mâu khay chăn nô, jêh ri he nti khân păng gâp hơi. Ueh đŏng. Ơ phung oh nô. Nau maak tâm nau mbơh nau chroh saơ khân păng phung i mâu chroh nây, dơn nau tâm rklaih. Đó là niềm vui thứ nhất. Trong sách Rôma đoạn 10 câu 1, sứ đồ Phaolô đã khích lệ tinh thần phục vụ Chúa. Thì Kôranh nơm nti Pôl păng nchih njuăl ma ngih Brah Rôm. Rôm kô̆ 10 ta 1 lah kna: Ơ oh nô. Nau ŭch tâm nuih n'hâm gâp jêh ri nau gâp ngơi ma yor phung ƀon lan Israel mbơh sơm ma Brah Ndu, ŭch ma khân păng dơi tâm rklaih. Ŭch tâm nuih n'hâm Y-Pôl jêh ri nau păng ngơi ma phung ƀon lan Israel mbơh sơm ma Brah Ndu.